Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Салат-салам лъев аварагасул эбел хвей ва гьев хьихьизе имгӀал Абу ТӀалибихъе ккей. 7-абилеб соналъулъ АхӀмад вугеб мехалда, Аминат гьевги вачун Мадинаялде ана. Мадиналде унаго я нахъе ячӀунаго, нухаб къадар тӀаде щун, Иваалда юкъана. БакӀалде цӀар. АхӀмадие керен кьурай, ХӀабибуллагь хахарай ХӀалиматида цее Суваибатги йикӀана. Суваибатида ХӀабиб дагьал къояз хахана, хирияв имгӀал ХӀамзат гьевги цадахъ вукӀана. КӀиявго Суваибатихъ цадахъ хахиялдалъун имгӀал ХӀамзат жиндие рахьдал вацги лъугьана. Жив гьавун рохел бицун Абу Лагьаб имгӀалас тархъарай дой гъараваш гьай Суваибат йикӀана. Расулуллагь хахарал руччаби микьго руго: чохьол эбел Аминат, кӀиабилей Суваибат, Хавлатгун Умму Кулсум, СагӀдиязул рахъалъан ХӀалимат, малъичӀого лъабагойги ГӀатигат. Иваалъул ракьалда эбелги хун хутӀидал, Умму Айман абурай инсул ирсалъе щварай гъараваш цадахъ йикӀун, хӀазиналъун гьейги чӀун, тарбия чӀужулъунха, эбеллъун, гьелъ вачун ХӀабибуллагь кӀудав инсухъе кьуна. 8 сон тӀубазегӀан кӀудав инсухъ вукӀана, кӀудав эмен хун хадув имгӀаласухъе ккана. Аманат гьавун ХӀабиб имгӀаласда тӀад вухьун, васиятги букӀана кӀудав инсул гьабураб. Вацасул вас кодов щун Абу ТӀалиб вохана, хира гьавун, тӀокӀ гьавун ХӀабиб жинца хьихьана. ХӀабибасул баракат рокъобеги рещтӀана, рукъалъул магӀишатги гӀемерго лъикӀ лъугьана. Гьевгун цадахъ кванайдал, квен дагьаб бугониги, баракат гӀемерлъиялъ хъизанго гӀорцӀулаан. АхӀмадил шаъну-хӀал лъан, гьевгун ургъун гурони, Абу ТӀалиб имгӀалас щибго гьабулароан. Шамалъул улкаялде ХӀабибги цадахъ вачун, цо нухалъ Абу ТӀалиб даран-базаралъ ана. 12 сон Расуласул букӀана, Бусраялде жал щведал, кашишасда рихьана. Насранияб диналъул гӀелму жиндие щварав, ГӀисал Инжил цӀалулев, цӀар БахӀира букӀана. БахӀира аскӀов вачӀун гьикъа-бакъи гьабуна, гьав вас кисаян абун цӀехолдизе лъугьана. Нижер тӀахьазда жаниб бицен жиндир батулев ахирзаманаялъул авараг вугин чӀана. Авараг гьав вас вукӀин дуда кин лъалеб абун, Абу ТӀалиб гьесдехун гьикъардизе лъугьана. Нуж гьанир гӀагарлъидал, гамачӀ-гьецӀо, гъветӀгун рохь суждаялда чӀанилан БахӀирица абуна. Авараг гурев васул гьадинал мугӀжизатал загьирлъуларин абун баян жинца гьабуна. Бугьналавгода гьоркьоб чӀвараб мугьру бихьана, Набиюллагь гуресда букӀунарин абуна. Аварагасда гуреб. Адаб-хӀурмат гьабуна, гьоболлъухъе ахӀана, ХӀабиб варанабазда аскӀого тун вукӀана. АхӀизе чи витӀана, ХӀабиб кванде вачӀана. ВачӀунелъул чӀаралъув накӀкӀул рагӀдукь вукӀана. НакӀалъ рагӀад гьабулеб гӀадамазда бихьана, гьав васасул цо шаъну бугилан гаргадана. Румазул анкьго малгӀун ХӀабиб чӀвазе вортана, хӀалай кашишги лъугьун, квешги лъикӀги нахъчӀвана. Кашишас ягьудазул заралалдаса хӀинкъун, ХӀабибги вачун хехго тӀадруссаве малъана. Нахъияб соналъ ХӀабиб Йеминалдеги ана, имгӀалзаби Зубайр, ГӀаббасил гьалмагълъигун. Гьелда хадув 18-абилеб соналъулъ Абу Бакаргун цадахъ цойги Шамалде ккана. Цо кашиш данде вачӀун, Аллагьасул цӀар бахъун, нахъ заманалъул расул гьав вас вугин гьедана. Гьелдалъун Расуласул рисалат къабул гьабун, исламалде тӀоцеве Абу Бакр вачӀана. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Хадижатил дарамгун Шамалде ин ва гьес гьей лъаделъун ячин. Абу ТӀалиб имгӀалгун къурайшиязда гьоркьов 25 соналде ХӀабибуллагь вахана. ХӀабибасул камиллъи, каламалъул ритӀухълъи киналго гӀадамазе мисаллъунги букӀана. БоцӀи-малги гӀемерай, гӀакълу-лъайги камилай, къурайшиязда гъорлъго жиндир къадру борхарай Хувайлидил Хадижа Расуласул баркаллъун базаргун Шамалде гьев витӀийилан гьардана. Абу ТӀалиб разилъун, ХӀабибасулгун дандбан, хӀукму витӀизе гьабун, Хадижа цӀакъ йохана. Даран-базаралда тӀад бетӀерлъун ХӀабиб тана, ХӀабиб цӀуниян тӀадкъан Майсаратги витӀана. Сукъул Бусраялде щун цо гъотӀол рагӀдукь чӀана. Бусра шагьаралъул базаралде. НестӀур абун цӀар бугев рагьибасда рихьана, насраниязул гӀалимчиясда. Майсарат рагьибасда гъоркьгоги лъалев вукӀун, гъветӀалда гъоркь чӀарав вас щив кколеван гьикъана. Макка хӀарамалдаса къурайшияв вугилан Шамалъул рагьибасе къокъаб жаваб гьабуна. Жеги гьаб гъотӀол рагӀдукь авараглъун гьечӀев чи чӀечӀин Майсаратиде гьедун рагьиб кӀалъана. Расуласда аскӀов ун рагьибас хал гьабуна, гьесулъ нубуваталъул гӀаламатал рихьана, авараглъиялъул. Цо гӀаламат хутӀанин, гьебги бихьизабеян, бугьналавгода чӀвараб мугьруялде ваккана. Мугьру нубуваталъул кенчӀолеб нур бихьидал, кинабго хӀакълъанилан ХӀабиб ритӀухъ гьавуна. ТӀахьазда бицен бугев ахирзаманаялъул авараг мун вугилан нугӀлъи жинца гьавуна. Гьаб гъотӀокь дида хадув авараг гурев гӀадан ГӀисаца чӀезе гьечӀин абурабги бицана. ЧӀезе вугин абурав аварагасул сифат рагьибасда киналго ХӀабибасулъ ратана. Гьадинав ХӀабибасул умматлъун нилъ ругелъул амруялда нахърилълъун битӀизин гьесде салат. Мавлая, салли ва саллим даиман абада гӀала хӀабибика хайрил халкъи куллихим. Гьанже хирияв ХӀабиб базаралде восана, силгӀат къай къватӀибахъун дармиде байбихьана. Дармилъ ХӀабибасулгун цоясул ихтилаф ккун, гьесие ХӀабибасул рацӀцӀалъи лъай бокьана. ДандеккунгутӀи ккун. РацӀцӀалъи тӀалаб гьабун, гьев чияс ХӀабибасде Латгин ГӀуззаялдалъун гьедийилан абуна, кӀиябго хъанчха. Гьездалъун дун кидаго гьедичӀилан ХӀабибас чӀван къотӀараб жаваб кьун гьесул кӀалмацӀ къотӀана. Ал-къавлу къавлука, ян ХӀабибги ритӀухъ гьавун. Гьав вас авараг вугин диналдалъун гьедана. Нижер тӀахьазда жаниб жиндие рецц гьабурав Расул гьав вуго абун гьесги нугӀлъи гьабуна. Даран-базар битӀана, гӀемераб хайир щвана, гӀакълу нахъгӀунтӀулареб берцинаб сапар ккана. Майсарат хӀайранлъана, ХӀабибасде кӀалъана, 40 нухалда жив Шамалде щвей бицана. ЦохӀониги нухалда хайир гьанже гӀадинаб Хадижатие ккечӀилан Майсарат мукӀурлъана. Майсаратида ХӀабиб кутакалда вичӀчӀана, кинабниги ишалъулъ гьесие мутӀигӀлъана. Сапаралъул байбихьи ахиралде щвезегӀан рихьарал гӀаламатаз Майсарат гӀажизлъана, МухӀаммад ХӀабибуллагь кивехун свераниги, гьесда цадахъ хьвадулеб накӀкӀул парча букӀана. НакӀкӀуца рагӀад гьабун, бакъул бухӀиялдаса ХӀабиб цӀунулев вукӀин киназдаго бихьана, караматалъул рахъалъ гӀемераб жо тӀатана, тӀолабго гьаниб хъвезе къалмил гьунарги гьечӀо. ГьацӀуца руцун цӀурал наязул мисалалда, Расулги Майсаратги рокъоре тӀадруссана, давла щун рохалида Сулейманил бо гӀадин инсул росу рагӀалде къапила гӀагарлъана. Къапила Шамалдаса бачӀунеб рахъалдехун ялагьун хал гьабулей Хадижатги йикӀана, ракӀгин берал нухарлъун цогидаб жо рехун тун, Расул вачӀин гурони ургъел жиндие букӀичӀо. Аварагас Майсарат рохел бицун витӀана, Хадижатил рекӀелъа ургъел нахъе босана. Радал баккун бачӀунеб бакъ гӀадинан къапила къаде какил гӀужалда Маккаялде лъугьана. МухӀаммад ХӀабибасе бакъул рагӀад гьабизе гьесда тӀасан хьвадулев кӀиго малаик вукӀана, кӀиявгоги малаик ялагьун хал гьабулей Хадижатил беразда аскӀов гӀадин вихьана. АхӀмадидаса йохун Хадижатун Кубраялъ бихьараб гьеб мугӀжиза Майсаратие бицана. Майсаратица дида даимго гьеб бихьула букӀанилан Шамалда ккарабщинаб бицана. Бицуна рагӀарабги, беразда бихьарабги, кинабго данде босун Хадижат тӀад ургъана, авараглъун витӀулев чи ракьалда ватани, гьав МухӀаммад гьев вугин ракӀалъ хӀукму къотӀана. РахӀманас ХӀабиб вокьи гьелъул ракӀалда лъуна, гьаб гӀаламалъул сирру рослъун вукӀин бокьана. Нафисат бинту Манбагь аскӀой гӀагар гьаюна, гьелда жиндирго бугеб мурадги цебе лъуна. Манбагьил яс Нафисатги аскӀой гӀагар гьаюн, гьудулха. Мурадги босун балъго ХӀабибасухъ йитӀана, ХӀабибасул ракӀалда бугеб лъаян тӀадкъана. ТӀадеги ун, Нафисат ХӀабибгун гаргадана, дур хъизан-рукъ гьабизе къасго гьечӀищ гьикъана. Гьелъие жаваб гьабун, жиндир ресукълъи бицун, Расул Нафисатиде сабруялда кӀалъана, сидакъ магьариялъе боцӀи-мал дир гьечӀилан бугеб ахӀвал-хӀалалъул баян гьелъие кьуна. Магьаридае кьезе жо гьечӀин. Насаб жиндир бацӀцӀадай, боцӀи-малги гӀемерай, гӀакълу-лъайги камилай, цо мун вугони гӀолей. ГӀадан йигин, ячине бокьиларищ дуй абун, АхӀмадил рекӀелъ бугеб лъазе тӀалаб гьабуна. Гьей гӀаданго щий абун, ШафигӀас суал кьуна, Сайидату Къурайши Хадижатан абуна, къурайшиязул сайидат. Хадижат ячиналда ХӀабиб цӀакъ разилъана, Нафисатги рохалил хабаргун тӀадюссана. Хадуб имгӀалзабазде аварагас бицана, элги цӀакъго разилъун хитӀбаталде рахъана гьаризе. Хадижатил инсул вац Асадил ГӀамрухъ ана, Абу ТӀалибгун ХӀамза хабар бицун кӀалъана. Цинги МухӀаммадие Хувайлидил Хадижат лъадилъун жинца кьунин ГӀамруца гӀакъд гьабуна. Магьариялъул даран гьабуна. Варакъат бину Навфал Хадижатие вацгӀал гӀакъдун никахӀалда гъорлъ гьевги гӀахьал гьавуна, магьар лъеялда гъорлъ. 40 динар месед магьаридае лъуна, ялъуни 400 диргьам гӀарац букӀана, имгӀал Абу ТӀалибил боцӀудаса гьеб кьуна, вас гӀадин ХӀабибуллагь рукъде вуссинавуна. Расулас ячиналде Сайидату Къурайши кӀигоясе ригьнаде арайги жий йикӀана. 40 сонил гӀумру тӀубайдалин абуни, Уммагьатул Муъминин Хадижатил лъугьана. Аварагасул чӀужу муъминзабазул эбел лъугьана, радияллагьу гӀангьа. Хадижатул Кубрагун данделъулеб мехалда 25 сон гӀумру ХӀабибасул букӀана. ХӀабибуллагьасе гьелъ анлъго лъимал гьаруна, иншааллагь, гьелъулги рехсей хадуб бачӀина. Гьадинав ХӀабибасул умматлъун нилъ ругелъул амруялда нахърилълъун битӀизин гьесде салат. Мавлая, салли ва саллим даиман абада гӀала хӀабибика хайрил халкъи куллихим. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, КагӀбаялда ХӀажарул Асвад лъей, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. 35 сон Расулас бараб мехалъ, их кӀанцӀун жагъаллъараб КагӀба рукъ цӀи гьабуна, цӀи гьабун гьеб балелъул къурайшиязда цадахъ къадае гамачӀ баччун ХӀабибуллагь хӀалтӀана. ХӀажарул Асвад лъолеб роцаде къед бахиндал, къурайшиязда гьоркьор рикьалаби лъугьана. Гьеб гамачӀ къеда лъезе бищунго мустахӀикъав щивдай вукӀина абун дандбазе хӀукму ккана. Кинабниги рахъалъан гӀадлу-низам битӀарав, гӀаданлъи-намусалъулъ жинда чи бащалъичӀев, жиндир вацӀцӀалъиялда къурайшиял мукӀурав, къавмалъ жинда гьитӀинго Аминилан цӀар лъурав божи вугев. ЛъикӀалщинал цӀаразе даимго мустахӀикъав къурайшиязул хӀукму ХӀабибасда тӀад чӀана. ХӀажарул Асвад лъезе мун тӀаса вищанилан щивав чиги разилъун ХӀабиб вакил гьавуна. Расулазулги ханлъун Халикъас жив гьавурав гьев ХӀабибасул къадру къавмалъ кин гьабилареб? Къудраталъул Аллагьас рахӀматлъун витӀун хадув халкъалъул талихӀ кьураз гьев тӀаса вищиларищ? ТӀаса вищун къурайшаз вакиллъун жив гьавидал, гьезул хӀукмуялда тӀад ХӀабибуллагь рекъана, баракат бугеб квералъ босун ХӀажарул Асвад, ашрафал гӀахьал гьарун, кколеб бакӀалда лъуна. Ай, дов къадру-къимат бугел гӀадамал гӀахьал гьарун. Балагье ХӀабибасул хӀал цӀуниялъул кутак, ХӀажарул Асвад лъеялъулъ ашрафал гӀахьал гьари, ракӀал рашад рукӀине, хӀасад бижунгутӀизе. Бихьулищ ТӀагьаясул сираталъул берцинлъи, хьвада-чӀвадиялъул. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, авараглъи кьеялъул баян. Цинги вахӀю рещтӀине къоял гӀагарлъанагӀан гӀузлатгин халваталде рокьи жиндир цӀикӀкӀана. Адамаздаса ватӀалъун живго жиндаго чӀеялде. Жабалу ХӀираалъул нохъо тӀаса бищана, БетӀергьан Аллагьасе гӀибадаталъе чӀана. ГӀибадат гьабиялъул къагӀидаян абуни, биззикри ав билфикри цоялдалъун букӀана. Зикруялдалъун яги фикруялдалъун. Ялъуни Халилуллагь Ибрагьимил шаргӀалда нубуваталда цеве вукӀаравин бицана. ЦӀваби речӀчӀун шайтӀаби нахъе чӀвайи цӀикӀкӀана. РечӀчӀараб цӀва щвечӀого хутӀуларев лъугьана. Гьелде щвезегӀан цере речӀчӀулел рукӀаниги, шайтӀабазда киналго щолареллъун рукӀана. 40 сонил гӀумру ХӀабибасул тӀубана, ХӀираалъул нохъоде вахӀю жинде рещтӀана. Жабраил малайкас «Икъра» илан абуна, «Ма ана бикъариин» жаваб ХӀабибас кьуна. Дуца цӀале абидал, дун цӀаларав гьечӀо абуна. Жабраил малайкас кӀиго-лъабго нухалда данде къан ХӀабибасде «Икъра» илан абуна. «Ма ана бикъариин», дун цӀаларев гьечӀилан, гьабго жаваб ХӀабибас данде такрар гьабуна. Гьаб вахӀю рещтӀинелде ХӀабибасе кьучӀ тӀамун ритӀарал макьабиги анлъго моцӀалъ рихьана, хӀакъикъиял макьаби. Рихьулел макьабиги вахӀю жиндилъ щолелде гъоркь бакӀ щола гьабизе мукъаддима букӀана. Байбихьи букӀана. Икъраалъул аятал жинде вахӀюги гьарун, Жибрилас ХӀабибуллагь ХӀираатун гъоркь вачана. Ракьалда хӀеде кьабун къватӀибе лъим кӀанцӀана, лъеца какиги чурун ТӀагьаясде малъана. ТӀаде кӀиго ракагӀат как бан бихьизабуна, «Ас-салату гьаказа» ХӀабибасде абуна, гьале гьадин бала какил абун. Гьеб сагӀаталъ Жабраил цевеса тӀагӀун ана, тӀадвуссун Хадижатихъе хехго АхӀмадги щвана. ХӀираалда жиндирго ккарабщинаб бицана, «Хашиту гӀалайя», дун хӀинкъун вугин абуна. Аллагьас кидаго мун пашман гьавизе гьечӀин, гьесул харбихъ гӀинги бан Хадижатги гьедана. Гьанже ХӀабибги вачун, Варакъатихъе ана, Инжил жинца цӀалулев насранияв вукӀана, вацгӀал. ВацгӀаласдехун юссун Хадижат гаргадана, хирияв ХӀабибасул ккараб гьесие бицана. Цинги Варакъатица Расул кӀалъазавуна, Расуласул вакъигӀат хӀакъаб бугин абуна, «Гьаза намусуллази назала гӀала Муса». Ай, Муса аварагасухъеги рещтӀарав малаик вугин гьев. Малакул вахӀи духъе щун вугин бицана, вахӀюгун вачӀунев малаик. Беразул канлъиги ун, херлъун рокъов хутӀарав Варакъат гӀумруялъухъ гӀашикъавлъун лъугьана. Дур заман бачӀинегӀан чӀаголъидианищан АхӀмаде квербакъизе кутакаб гӀишкъу ккана. Дурго къавмалъ гьаниса къватӀивги мун гъелилан, Варакъатица хабар ХӀабибасде бицана. КъватӀив вахъинеги дун ккезе вугищ унгоян АхӀмадица абидал, вугин такрар гьабуна. Гьелдаса хадуб вахӀю лъабго соналъ къотӀана. Цо риваяталда буго 40 къоялъ къотӀанилан абун. РакӀ къварилъун ХӀабибги цӀакъ пашманлъун вукӀана, гӀишкъу цӀикӀкӀун хадуса вахӀюгун Жибрил щвана, «Я айюгьал муддассир» ХӀабибасде цӀалана. Сура. Аятал. ВахӀю гьелдаса хадуб тӀатӀалаго рещтӀана, рисалаталъул авал гьелдалъун байбихьана. Гьанже хирияв ХӀабиб дагӀваталде лъугьана, балъгого исламалде гӀадамалги ахӀана.